Kahāna, awunli vālaga, ngayammeithui kaji, shimmeithui kaji, ngazimkhuilaga, awui athipli khuikaung thāda, ithumla ramwui eina Chandigarh li kālaga, ya? Mathāmeithui kaji chi, athumwui mathāmeithui kaji chi, shupkhuilaga, shimvākhuiungsa kaji chi, iya thāda hāng. Chuklaga, ashiva hachang khayap thāda, kaji chila ngavā jina. Kha aja ina Catholic wui faith doctrine hi nathumli share sākhavai kharā maning. Kha ina thāda mathei kasā leisākha, Catholic naova chungdam zanglemra ina shoikha thāda khi kasā ya, inava arui akhamang theida lei, kha mahāngga. Kha Catholic naobingna Sign of the Cross, hoi, thāda kachuk chi, khangatei khikha malāngna. Chukda khalei hi, Jishu Khristana morei kaphungbingwui vang okathuili rālaga cross tungli rāthimi kaji hi number one na. Number two li, Varivarā khamang lei, chili kharinga kathum leiya kaji. Kharinga kathum chi khikhala jiakha, Avā, Anaomayara, kala Manglā Kathara, nashi kathumli shitsanga, Trinity ya. Kala Mary li seihā sāi sāi masālākmana. But Mary li maso kachikat mi. Khiwuivang khala jiakha Angel Gabriel na, shanao katongwui ngachaili na hi kala khamahai na. Na Manglā Kathara eina naovaira da ali rāmaranmida, rāhāngda ya. Thāda interdenomination fellowship. Ya. Christian fellowship jihaida hi interdenomination fellowship na ya. Thāda Baptist, Catholic, SDA, Church of God, Christ, katonga ngarumlaga, thāda ithum Varewui mingli, Jishuwui mingli worship sāngarumsa kaji. Thāda ningchuk haklāk eina Tangkhulnaowui vang, kala shokrāda khalei ithum khanuithotbingwui vang, kala Tangkhul Naga kasāda ithum miramli pamkazat hili, hikathā fellowship hi darkar sāphalunga da machukshoklaga lingkami kahaiya, hiwui founders bingli khayākashi athang ina hānghaolei ya, khayākashi ningkashi maso kachikat khami chuilāk eina chuimeithui kaji eina mida lei da, thāda ina hāngngai. Catholic yaron akha sāda ramli rarkakā, ithumwui ramvak rarkakā hila chotlāk kahaila akha zangsa, Christian compound akha lei. Chivak zangkha, Mary li khokharum pashi zangrāda. Oh? Akha. Chandigarh li rālaga, iva atam waste sākhavai, ava avāwui pheisā kateokha shichinmikhavai, o, i khalatta ringphākhuikhavai, kāna chi zungkha pāngkhangaira. Kha, na i Chandigarh li kāda khalei hi, hili kāpamda khalei hi, i lairik katamnao akha sākha, i tamkhuira, shikhuira da kakāda leira da machuk. Ot kasānaobing jihaiakha, iwui theikakhui thākha, i iramli pamlaga, lui vālaga, lui sāolaga, thingphunglaga kapam hi masāngaimada, mirinli pheisā earn sākhuilaga i mi khangachāwui eina kateokha ringphāmeida okthui kajo. God is good. All the time. All the time. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. Khayāshik miya Chandigarh, Tangkhul Christian Fellowship Chandigarh wui chaplain, kala ali ngasoda phungda khaleiya executive bing, Chandigarh hili pamda khaleiya khararnaobing, kala hili ameiva, achonva akha sāda shokrāda khalei khanuithotli yangsangmilaga katommida khaleiya khararnaobing, kala rāzang kahaiya leikashiya ngasotnaobing. Aja nashi Chandigarh Christian Fellowship li kachangkhat ningshiya. Hikathālila hikathā atam khamiwui vang hithāda samphangra da maphaningsālākmana. Thang ngazin kha hi tanlāk eina ot vālaga pamda leilaga, Wungreingamna phone sāshokrasai ho, da Wungreingamna ya. As chithāda leisa, kathārakhala, chieina. I chi tanlāk eina pamsāhaida ina khangateila mamachukla, ai sāpai joda mayālaga aja hithāda rākatā kasāna wa yang. Chieina aja ili topic mida khalei hi personal, professional Christian ethics kajina. Chieina ajawui hi Meitei pāshiva khechri, khechri jihaida yang, mix sālaga kahāng pāshi chi yang. Aw maningakha ithumwui shinju leida lei yang. Chikathāwui type eina matuiki chili tai. Chieina ashama, thāda mapingaikhavai, kateokha tarhailaga pingaikha mangmiserlu kaji chi hāngngai yang, ithum hi yaruilila hithāda pak mamatuizatmada, thāda ithum hi matuitheilāk kahai mila masāmana. Kha ashama, ina kakhane hānglaga tamkhui kapai, shikhui kapai leiakha thāda shichinmi lāklo, tamkhuimi lāklo kaji chi hāngngai, khalei sāda yao. Kala darkar mabing sābing chi ara chili dustbin kahak khalei lei. Shongfa shongli chili hersā sālaga shokhaolo kaji chi e thāda hāngngai yao. Tangkhul Christian Fellowship Chandigarh admire sālāka, kala hili thānda khalei khararnaobingli khayākashi chuilāk eina mida lei yao. Khayākashi hi chuilāk eina mida lei. Ara hithāda interdenomination fellowship. Ya? Christian fellowship jihaida hi interdenomination fellowship na ya. Thāda Baptist, Catholic, SDA, Church of God, Christ, katonga ngarumlaga, thāda ithum Varewui mingli, Jishuwui mingli worship sāngarumsa kajiwui fellowship na da khuiya, Delhili na khaleila leipapamda leiya. Da, hithāda ningchuk haklāk eina Tangkhulnaowui vang, kala shokrāda khalei ithum khanuithotbingwui vang, kala Tangkhul Naga kasāda ithum miramli pamkazat hili, hikathā fellowship hi darkar sāphalunga da machukshoklaga lingkami kahaiya, hiwui founders bingli khayākashi athang ina hānghaola ya, khayākashi, ningkashi, masokachigat khami chuilāk eina chuimeithui kaji eina mida lei da, thāda ina hāngngai. Ili Kahorngam Zimik hoya, i hi Ramvanaona, Delhili zingkum 23 mati pamhaira, kala iwui profession nava i hi lawyer sāda leiya, lawyer sāda zingkum 17 shikakai, i chili pamda ya. Nao mati leida leiya, iwui family katonga Delhili pamda leiya. Kala thāda, aja iwui experience la zang, ashama Bible la ungzangsa yo ya. Kha, lastly ina hi eina ungkupsangngai jina. Chieina, nathum arui hi zatvā mamanlaga machuksangngai. Khiwui vang eina, na ina Vareshi akha sāda seihā marālāk eina kasā, marakhali sālaga khiwui vang eina Varivarana makhuisangmithukhala? Why? Nawui seihā, iwui seihā hi Varivarana khiwui vang eina makhuisangmithukhala kaji eina ungkupsangngai, ina ungkupsang ya. Arui ina Tangkhul Christian Fellowship Chandigarhli chuilāk eina mi kaji hi, i Catholic akhana. Nathum kaikha matheisālapai ya, i Ramvawui eina Catholic akhana. Kala Catholic yaron akha sāda ramli rarkaka, ithumwui ramvak rarkaka hila chotlāk kahaila akha zang chi. Ngalāwuila Catholic na da makhayang, makhamayang vai. Ya, nathumli experience akha masākhala matheimana. Chikathā ching vai. Ya, kala ithum hi marakhali ramwui tang akha lei, Christian compound akha lei, chivak zangakha Maryli khokharum bashi zangrada. Ya, akha, kakhanevali chuklaga shiva hachang khayap thāda, kaji chila ngavā jina. Kha aja ina Catholic wui faith doctrine hi nathumli share sākhavai kharā maningmana. Kha ina thāda, mathei kasā leisākha, Catholicnaova chungda mazanglemra ina shoikha, thāda khi kasā ya, inava arui akhamang theida lei, kha mahāngka. Kha Catholicnaobingna Sign of the Cross hoya, hithāda kachuk chi khangatei khikha malāngmana. Ina thāda, aja hi workshop la workshop jaomo. Chieina ot kasā vak la katongali vāsa wo. Chukda khalei hi, Jishu Khristana morei kaphungbingwui vang okathuili rālaga cross tungli rāthimi kaji hina number 1 na. Number 2 li, Varivara khamang lei, chili kharinga kathum leiya kajina. Kharinga kathum chi khikhala jiakha, Avā, Anaomayara, kala Manglā Kathara, nashi kathumli shitsanga, Trinity ya, da chithāda ngavai. Ai ina thāda clarify sākhami mo, kha yang ithum mi kachungkha phap dang ro jen thāda kahāngna. Kala Maryli seihā sai sai masālākmana. But Maryli maso kachigat mi, khiwuivang khala jiakha Angel Gabriel la, shanao katongwui ngachaili na hi kala khamahai na. Na Manglā Kathara eina naovaira da, ali rāmaranmida, rāhāngda ya. Oh, chieina chiwui thāda maso kachigat, khikha kasā, kachi kasāna ya. Chieina, ara aja topic lunghaosa chiakha, first thāda khikha kasā ko ya, ashama, asi pa hina rālaga, chatchat rāhāngda majilo ya. Kha chithā jina chi. Ara, Chandigarhli ithum pamda khaleibing hi ina phone sāzanglaga nganā khayang eina. Thāda ishi hi ot kasānao kachungkha zangda lei. Lairik katamnaola kachungkha zangda lei. Ya? Ojā sālaga pamda khaleila zangda lei. Kaikhanava family pamhaida, achon ameiva pamhaida, yaothui kālaga, kā kapamla zangda lei. Iya thāda machuka. Chandigarhli rālaga, iva atam waste sākhavai, ava avāwui pheisā kateokha shichinmikhavai, o i khalatta ringphākhuikhavai, kāna chi chungkha pāngkhangai ra. Mazangsā prom khuili va yang. Kha, na i Chandigarhli kāda khalei hi, hili kāpamda khalei hi, i lairik tamnaova kasā kha, i tamkhuira, shikhuira da kakāda leira da machu. Ot kasānaobing chihaiakha, iwui theikakhui thākha, i ramli pamlaga, lui vālaga, lui sāolaga, thingphunglaga, kapam hi masāngaimada, mirinli pheisā earn sākhuilaga i mi khangachāwui eina kateokha ringphāmeida okthui kajo. I kato i zarvang ngarā, lairik tamhaida maleithuda, i pheikhuilaga, i kato iwui shimkhur mibingli i ngachonki kajiwui vang kakāda leira da i machu kho. Ya, i sāda machuki. Hi iwui thāda yonsāni kha mayonsāni khala matheimana kha, ili hānglo jiakha iva mashunglākda leira da machuki. Hi fact na. Marakhali kathāda hāngzingla. Thāda ithum hi mashunglāk eina ot masātheisāla marakhali khamashung tui, khamatui hi phai. Kha kaikhana kalāshilāk eina zangsākha kaji kho. Ramvak mapampai thāda hivak pamkha mathālapai da chi hokhala zangkha mazangkhala matheimana. Kha ara chivakva zangda lei, ishiwui vakva yang. Da chikathāla zangsākha i hāngngai. Hili pamda khalei ameingarā, achonva, shimkhur, chinaongarā pamda khaleiwui kahāng nganālaga ringphāda pamvālu kaji chi i hāngngai. Ram miwui ramli hithāda pamzatlaga, ngamung shaozat, thāda ken matālāklaga zat chi, hili kapambing student union la, fellowship la, khararnaobingla, tanna jina, chotna jina. Iva aruihonda ngayā pung 10 lānghaikha phone hi masingkhuingai thāthā kaji. Kathāmro, as amei shimkhurli ngamuhaida, yang police na hithāhaida khikha masāla, vāyangkha ngateihāngngaina leisā, chikathā kachungkha zang. Iya hili mazangda leimara da machuki. Kala chikathā chi masāngasakpai sālu kaji chi, iya thāda iwui wuklung ningtongda da hāngna. Hili yangtālaga, ishi pamda khaleibing hi, hithāda pamda leiya, jihaida i kahāng maning kho matheilam kho i tharlāk eina hāng kho yong. Nashiwui chaplain lila phone li phao khungrong na, aja khi ang thor thāda katheilākmana. Ana pura full moon thāda manalaga rāra sā jana, ai, hipa hi lākda leira da machuklaga, nala da handshake sākhui jina ang thor chi yang. Laga iwui ngasotpa ini hinila, ang ya hi shongfali zatmamanlaga zanglaga ra, ava prepare sākha masākhala matheimana, ana ili sākha, i hi prepare mathāda masā chi. Chieina, ini hi ngayā ting zatphokhaida ra kapingaina, ojā khi zangchusi khala yang jiakha, ning mathingrik eina unglaga ini hi shongfali pilaga ang thor tak rākatā kasāna yang. Chieina, katamnaobingli first hithāda hāngngai. Nathum khangateiya, shokrāda khaleiya katamnaobingli, ramvak tamda khaleibingli, nathum hili tamda khaleibing hina privilege sāmei, chances chāmei da i machuki. Chieina, nawui room chi teolapai, sālapai, atam hi samphangda leilaga i hotnākhuilu kaji chi hāngngai. Library la mathālāk eina leida leira da i thāda shitsanga. Chieina avail sālu. Tangkhulnaobing hi lungshilao li ningzanglāka. Ngayā shong thāda pikhachā kahai kathāla ningzanglāk kajila ngavai. Kha chikathā chi, chi hotā khavai sālu kaji chi i thāda hāngngai. Ina Delhi li pamda leilaga, thāda Bihari chila khim thāmra yang, Bihar wui eina kharābing, UP eina kharābing hi, kaikhava shim bhara lam khuirarmada. Chieina Delhi University li athum hi library ngavaiwo, AC la ngavaiwo. Chieina kachichāwui room chi hānglaga, lairikla rāpā, kapila chili rāpikahaina athum. Kapi chi thāda pet khalim nim kho, thāda chili khi kasālaga, library nao chili thāda khi kasā khilaga pikhui. Thāda athumwui toothbrush katonga bag naoli sangserhailaga thāda athum chi sāda rāpam jinawo. Hili chikathā lairik tamnao mazangda leikhala chi i ngahānngai. Yang khi kasāngai. Maningakha, hili tolop zālaga fridge leida khaleibing, World Cup rārāda leilaga TV kahak khap pamlaga katamnaola chikathā maleikhala chi i ngahānngai. Kha, chiwui pheisā china na mapheikhuida leilapai. Ava avāwui shichin sālapai. Chieina chikathā chi leiakha, na tamkhuihaivalu. Na tamkakhui tharan regret masālākmara kaji i thāda hāngngai. Chieina hili cities li pamlaga best available resource chi thāda shichinkhuilaga, hiwui khamathā kahāna, awonli vālaga, ngayāmmeithui kaji, shimmeithui kaji, ngazimkhuilaga, awui athipli khuikaung thāda, ithumla ramwui eina Delhi li kāpa, Delhi jihaira je, sorry, ya. Chandigarh li kālaga, ya. Mathāmeithui kaji chi, athumwui mathāmeithui kaji chi, shukkhuilaga, shimvākhuiungsa kaji chi, i thāda hāngngai. Khikha eina hāngngai haokhala jiakha, ithumwui Vareshila akhana. Ya, Vareshila akhana. Then, hili ringda khalei mavareshibingli, ithumwui example mathāmeida okthuikhavai, yarshola shiva vang sākhavai sāki kaji chi, i thāda hāngngai. Ara, for a moment, machuk yangra nathum. Ada khipākha leilakha khikha mamachuklākla. Nawui lifestyle, iwui lifestyle, ithumwui lifestyle hili okthuida khalei hi, mayangnao akhana ramli okthuisi jiakha, maokthuipaimara do. Phithathai rada ili hānglu jiakha. Mayangnaona hili jida yang. Phithathai rada ili hānglu jiakha. Chieina hithāda miwuili pamzat haiakha, na i hi kayākha mathāda, sincere sāda pamda lei. Ngayā shong mipi sākahaili, woofer khamathā kavāvana pheisā khami chieina lokhuilaga, lumlāk eina lākhongda lei, khamkhongda leikhala, kajila thāda machuklu. Ya? Guitar khareli kateokha A, D, C, A, G, khi meikhala ya, chi khongtheida yating thāda, khikha kasā chi leikha maleikhala, chi i thāda khikha sāngai. Iva Delhi li pamsālala thāda, miwuili yāthu, iva khangachā eina iwui rarkhamei maningla khanuithotbingli lan solākva, chieina shimlila vālāka. Achonthang hi, ina khanuithot akhawui shimli vāka jina. Lairik katamnao ho. Ya, lairik katamnao. Shimli vāka jina, shimli nana mathāna pamda khaleina. Chieina ara i vākalaga, awui lairik kali haida leiya hāngda khayangnao ho. Lairik va mahaisā ji, khangateili hai. Kashoo chi, ara chieina kateokha sorok eina, ara chieina kathānao pokla speaker jihaosa thāda. Kashiva shimei ko yo. Rek akha hailaga shoe, sandal na sandal, shoe na shoe. Mathālāk eina nanlāk eina haisā jiko, lairik kha matheilāk kaji. Ya? Nathum gym sāda leikhala kaji ithāda hāngngai. Ya? Lairikli focus sālu. Aruihon atam samkaphang tharan, lairik pākhuilu. Lairik kapā atam kaji, ina pāhāngla nathumna theida khalei, theimeida khaleina kha, iwui experience thāda share kasā madu yo. Lairik kapā chi hi zingkum atam mavai. Ringkaphā chi hi at any age enjoy sāpai. Naoda rarhailaga i lairik pāluike kaji chi maparar madu. Chieina arui nganuida leilaga, fresh sāda leilaga, lairik chi ningsanglāk eina pākhuilu kaji chi ithāda hāngngai. Chieina ara, atam hi khuilāk einala mahuphokla, thāda chāda huphok chieina ina shikhavai sāka yo. Chieina ot kasābingli thāda hāngngai. Hili call center lila ot kachungkha sāda leira, saloon lila sāda leira, hotel lila sāda leira, ojā, bankers bing chi thaolu, chi athum khikhala ya. Kha, special sālāk eina khangatei private companies li sāzatda khaleibingli hāngngai. Nathumna ot chi mavāsāranglaga, nawui company chi kachikathā company khala kaji chi kha yangkhuilu. Ya? Register kasā company kha, maningkha ma-register company khala kaji chi, ya? Companies Act li. Kala, nali ot chi rāsālu chieina, ot sāngaina haida mathān thuchuwa eina vāsā phāphā maji. Appointment letter khuilu. Ya? Calling letter khuilu. Agreement terms and conditions katonga chili zangki jina. Maningkha Delhi li kathā, mi kachungkha hi private companies li shimkhurnala jot hao, ot chi sakchanglāk eina kachāng khani kathum sālaga tolop mami, fraud wui ngasāsā, example ya. Chieina ashama, i ot hili sāi, chiki jina wo. Chieina, na chili ot sāi chi proof khikhala, calling letter la malei. Yang appointment letter la malei, ID la malei. Thāda vākasā madu. Tangkhulli rān. Cho itaowui shiwuili, rālu aja ot vāsāsa da rālaga, ngalang man ina shiwuili akha zangda lei kho aja ishiwuili rā, hili gym zatnapaina. Yo? Chieina ot kasā katonga hi yanglu kaji chi ithāda hāngngai. Arui three, thāda points khani kathum chi. Ya, appointment letter khuilu, calling letter khuilu, kala nawui company chi, kachikathā company khala kaji chi theikazakzaklaga vāzanglu. Hipa hi matailāk eina call center li kasābing ya. Aruihon fraud wui call center kachungkha leida lei ya. 2008, 2017 wui akuplang, chieina 2008, 9 wui haokaphok hili ina Tangkhulnao mi tharā, Tangkhulnao tharā langra. Chieina khangatei North East nao zanglaga jail wui eina mi thumrā langda shokmi chi diya. Call center li sākasā yang, laga chi kachungkha hi Gurgaon li sāi chila. Chi atamli cyber crime va shina marlāk eina khi kasāi wa. Laga ila atam hanglim da khak sāi chila. Class 10 la pass masālu, 10 pass sālaga ka kathāda ot sākhala da machuksai. Chikathā sāsai chila. Yang, chieina hili pambing hi chikathāla mazangda leimara da machuka, kha yanglaga chiva chi mathāda khi kasālu kaji chi iya thāda hāngngaina kajina wa. Kala matailāk eina, ara yaron ngalāwuilila ungngailuina, thāda short short eina thāda khi hānghaowa kayo. Ashama ili malungvātda khon shilu yo. Laga i hi matailāk eina shanaobingli hāngngai. Shanaobing hi always mathāhaolu. Chieina Tangkhul ngalāla pai, Tangkhul yaronla pai, Mayang yaronla pai, Shepshila pai, kazikla pai, attraction va leihaolu. Proposal la kachungkha leida leira, kaikha va leishila, kazatla khaleila leipa pamda lei, shimpan kahaila leida lei. Church nao eina zikri nao eina pamzatlaga kachungkhala khaleila leipa. Ina hāngngai pana va, manuishila maningla mana, rishi ya, atungvana khamina, atungvana khi kasāki kajina. Kha, iwui rishina, iwui mirinwui khavat nao kaphāna da, naoda, nao kachungkha nganaolaga, char tālaga, chotlaga kapam. Naongarāna avā mahokapai, ramli unglaga la khayak, minala khi kasā kaji chi masāngasakngai jida lei hāng. Shanaobingli chieina ina hāngngaina, nathum hi yonhaowa, zakshihao, chi maningla mathālāk kajina. Kachichāwui talent kachichāna khi kasāi. Mayangnaoli rishi sāngai kha, ayarwui mina nali ngahāna kha, kazikpa shina nali ngahāna kha, ayarwui mi sākha i hi sāngasakngai. Mipa hi kachikathā mi khala kaji chi phākhuilu. Criminals ka, divorcee ka, married man ka, khi khala kaji chi phākhuilu. Ya? Chithāhai kha, India li ungda khaleila, a hi valid passport li ungda khaleila. Kala nali propose kasā atam hili valid passport leida leila, visas leida leila, kaji hi khi kasālu. Kaji ithumwui shanao kachungkhali, daoda shanao zakshi jingnim khoyo, thāda chākho thāda kachichāwui kala makathei jaoro leiya. Kaikhava passport hi expire tāra da lei, visas hi expire tāra da lei, chieina ithumwui shanaoli leishilaga ungshungngailaga, chikathā extend sākhui ba. No? Bank account thāsholaga, shanao kachungkha jail li pamda lei. Bank account eina pheisā shichinlaga khi kasālaga, kachungkha leida lei, cheating kathāwui ya. Ajava hikathā hi sāngmeida, chungmeida sākha khararchanna thikshokki kajina. Kha, ina matailāk eina rishiwui matang hili thāda hāngngai kajina. Avāvana nali jiakha jotda nganaokhui, ya, i naongalāva da, aruihonwui avāvabing hi naongalāvali leishimeiserde. Ila naongalāvali leishimei khatharlāk eina hao. Avāvali yangda khaleila, shanaona chungmei kharar yang. Chieina highly appreciate sāi, shanaobingli ya. Kha ina kahāng manava, hikathāwui tanja makachā kala kashili, tāzanghaipai shina da, hipa hi kha precautions khuilu da i hāngngai kajina. Kala rishihaoda, "I love you, you love me, let's get married," majila ya. Leishikahai tharan, you have to register. Naowui khararna, naowui preivana hi khi proof leida? Ya, proof maleimana wa. Naona kala shida pānghaora jihaolu. Naongarā mati phangā leilu. Nawui mirin spoil sāhaira, nali pāna yanghaora. Marriage register sāsākha maintenance shanaobingli rāpai sina. Ya, nathum newspaper pākam pāngla, achon thang kachāngli ka, previous month ka kathākla i malai. Andhrawui da. Apreiva pa china akharali maintenance kapo chi zingkum hangli crore 3 po jida. Ha? Nathumli sāda leisālaga tongkhuilu kaji maningkho ina kahāng pana ya. Kha nathumli naoda benefit samphanga kajina va. Akharana nali khayā shimeira. Nala chili vālala nawui pangshap leida lei, khikha leida lei ya. Chieina kashap eina tangda hiwui milila, ayarwui milila, khikhalila mashakzāranglaga, or shakzāhailagala, appropriate person chi phākhuilaga, register sālu kaji chi iya thāda hāngngai, yong? Hipa hina thāda mirin rishiwui matangli i chithāda hāngngai chi. Kaikha ili ngalaga shamba thingaina, shaora da masālu yo. Chieina chi i chithāda hāngngai. Kala, yaronbingli hithāda hāngngai. Shanaobingli hānghaida yaronbing thāda maringphālu da thumila rāra da lei ya. Ya, aruihonwui yaronbing hili responsible yaron avāvang sāngasakngaiwa. Ithumwui awo ayiliva shanaobing, preinaobing hiliya thāda saklāk eina khuimida ya, aruila chithāda khuingasakngaiwa. Ya, aruila chithāda khuingasakngai. Ina kashai khangasanva khi kasā kha, aruihonwui apāng ara, even amei eina tangda ya, kachungkha hi azarva, achonvali depend sālaga okathui thāiwa. Chieina chikathā chi zangsākha kajina, hili mazangda leimaraomana ya, hili mazangda leimaraomana. Chieina zangsākha chikathā chi kashap eina tangda masākhavai sālu kaji chi iya thāda hāngngai. Ya, kala kashap eina tangda ngayā shong atam makachāli zatung zatkhavā chi pap masākhavai sālu kaji chi iya thāda hāngngai. Hili Tangkhulnao akha sāda pamda khayā kalāk eina, mai kalāk eina pamkhavai sālu kaji chi iya thāda hāngngai. Kala ot kasā hili iya thāda hāngngai. Ara ot kasā va va usu yo, ot kasābingli iya thāda hāngngai. Ithum hi Hindi lam thāda mamatuithei, shepshi tui lam thāda mamatuithei. Chieina ina hāngngai banava, hesitate masālānglu. Yangra nathum hili ot kasābing, nathumwui boss la shepshi tui mamatuithei li kachungkha zangleira, ina khi kasā sākha. Kachungkha zangsāra. Even hili mayang tui ya thumwui side jin da, hili makapam yangnao khangatei kharā, South wui eina khavāsā, ala Hindi tui mamatuithei la zatsāra. Chieina ina hāngngai banava, nawuili qualifications maleisālala, sincerity leilu, discipline leilu, punctual sālu, kala nana hāngngai thāda action einala thāda sāmilu, no problem. Kha ot chi mathāda sālaga, na khalatta, i khalattala survive sālu kaji iya hāngngai. Nawui mistakes chiwui vang makashaplu. Kha mistakes chi eina tamkhuilu kaji iya hāngngai. Hotnakhuilu kaji iya hāngngai. Ina hāngla ili, ina hāngli yo. I hi mirin chotlāk kahai shimkhurli pharātaiwa. Avāva hi lairik matheimada, shāvai shāva lairik mathei jila ya. Lairik pālu jiakha poetry phunghai kathāda pāshonhaida mathei jila, chieina iya lairik mapālākla hallāk khuilāk eina thāda kalākmana wa. Class 5 kakā hi ithum lairik mathāda mapātheirangwa. Kha chi Nungbi boarding li, Holy Spirit boarding li mapamhaisaiwa. Hotna, hotnalaga kakāna wa ithumva. Ina hāngla class 3 li, i Shokvaowui JB school da phaolāk eina chi atamli ya, thāda school la ramvāva ojā ojāna phungdala phaolāk eina chili kasā jina wa i hiwa. Ithumwui atamli subject 12 ka, 13 kala singdei. Kachungkha singa, kha imlai sālai subject bing ya. Math, science, social studies, moral science, kachungkha singa ithum Hindi kathā ya. Subject 12wui total mark chi ina kayākha samphangmarao, Holy Spirit li apam orang chiwui vang eina, shākha hangshini. Shākha hangshini samphangdei. Boarding li vāra chieina. Chieina class 3 li fail sāhaida, class 5 li tamra da kavān da sui. Laga exam la sāngasak kaji. Laga chilila exam la thālaga fail sālui kaji. Laga chili fail sālaga na kali tamra da, 5 li tamra da, 5 li tam. Khi lairik pātheiura, ina kahāng banava ya. Kha ithum hi atam mavai, hotkhanā atam mavai ji. Chieina ina kahāng banava, iwui shichan hāngngai pamning. Kha hāngngai banava, hili kala ithum hi problems kachungkha leira jina wa. Kha face sālu, challenge sālu, mangāmui vālu. Ha? Nawui boss va chi perfect maninglākmana. Ana nali ili chances mathāmeihaida, opportunity chi mathāmeihaida, ana post kasāmana. Nali hili pharāzangsā chi thāda pamda leilu honthei. Chithum chi khi kasāki jina wa. I hi law practice sāthathar sā jina. Delhi High Court, Delhi li ya. Chieina thangkha ara, Delhi High Court li ara, application akha misang jina wa. Chieina ara huikahaina. Chili zimiksho 30 hangtharukda mi, atam chi expire sākahaina wa. Da chithāhaiakha khangazā lawyer bing hina kapikhuilaga, ai, client li masamphang chieina shimkhurna huida rāhaida, khi kasāhaida, thāda file masāthu jina. Kala hithāda hili communication problems leihao, akha leihaida hithā eina. Athum akha kapiknao chi thāda arātalāk eina kapikhuilaga thāda, ai nawui huikahai hi condone sāmihaira, pheomihaira da judge na hāngwa. Laga case chi zatvā paila. Chieina ara ili katamnao akha hi, writ petition phāsang jina wa. Chieina, sir nana sāmilu se da pānganva china, Muslimva chi ya. Chieina, nu hi huihailaga, kajidalo, ashum i file pāphara khi sāra, ai, nana sāmilāklu jo, kajina. Ila chili fresh na, just 2-3 years. Khangatei lairik tamnaobing hiva lairik tamkhui haiakha tolop zāhaowa. Lairik khangda, kha lawyer bingva lairik tamkhui hailaga job leifai jira. Ya, practice sāpam khi sāpam. Chieina ara, da ina sāmilaga ara huikahaina ara. Chieina ara ina application chi prepare sāhaowa, signature khuilaga court li file sā chieina ara High Court li rāhaina ara. Oh, hili hangmei courtroom chi. Lawyer katonga smart sā katonga High Court wui pamda khaleina court chili ya. Ara iwui item rāhaina. Chieina ara Mister Counsel, jihaina iliva. Nawui hi huihaira, khayang khala, maram milu, jina iliva. Chieina ara ina ali khi, judge li khi hāngmarao. Judge khani ho, khi hāngmarao. As client na ili aya changrāhaida, ya. I huikahaina da hānghaina. Ada iya kapikra da lamam jula. Nathum muthāda, da court hili hakkhamei mi katonga chi, hao da manna kajina. Iwui mai kahung chi kathā marao. Aha. Ila mai hungping haina. Kha i khamashung tui hānga jila. Da khikha sāra kaji pam maningla da iya chithāda shamphat kahāngna. Da iwui chi judge na pheomihaoda. Ha? Da ai nawui chi condone sāmiya da khi sālaga manna laga thāda ya. Ila khayak, vaila vaishi, khanao khanali i thāda mahāngrumbo. Da, ya, kha atam chili i ningthar sā chiwui vang i chi samphang kaji dala ya. Ya, da ina chi akhana chi. Kakhane apam na hi kazikpa shui ho. Thāda athum hi pheisāwui kakapi kakhayangwui mili hi kasangmilu hi thālu chi ya. Kha ithum hi lawyer sāda masāpaila marakle khamathāla zakshila sāmi phalungwa. Chieina awui bail hi sāmilu da ili hāngna. As nawui hi kasamlam samphangmara, i masāmikina. As kha nana sāmi phalung sir jo da ina sāmi jina. Chieina ara judge pa hila ili thāda receptive sāna jina. Ningai naola horchamra. Awui ningai kahor chili yanglaga iva bail samphang phalung haora. Da iwui ning paliva yang, client paliva ina mahāngdang lai samphangmara. Da kahāng hāngdang laga judge pawui thāda ili katom khangai, ili khi theo lum thila. Ilum nari maina zangda. Chieina alum nari maina pamlaga. Maram chi hithāda hāngsārailaga ara judge pa hi bail mamingai thu jina. Kha iya khi theora. Practice sāda tharda. Chieina Mister Counsel, nana nawui bail hi press sāngai kha maninga order hi reserve li haihaolu jikhala jina. Chieina ipava awui ningai ngalaga samphang phalung haora da. Ai, press sāhao. Hāngmihaolu result china. Dismiss jina ya. Chieina ina kahāngva, in different situation, ithumli occasion kateiteida rāsālapai jina. Kha circumstance chili ithum ot kasā naowa kasāda deal sālaga mangā muikhavā hi phāhaida, phāra kho chi chi i hāngngai ya. Aja ina iwui khararchan hānglu chi chi hāngla makupi jina laga asham da thum unglaga, chipa chiwui tui kapetla ya. Ana akha hāng hānglaga unghao ya da hāngngai pai shina yo. Ara, ina thāda akha hāngngailui jina. Ara china profession wui ya. Thāda ithum, thāda shilak shilak eina khi sāhaosu yo. Ya. Iwui ngasotpa hi am tuingai na ili yangtaiwo. Chieina i aling chilak e, mila ana ili hakmei. Ara iwui point pa hi Christian ethics. Thāda ithum Vareshi naowa kasāda. Jihaomasu yo, ya. Vareshi naowa sāda. Miwui ram ayarli pam kazat. Kala Vareshi kaji hiya khangachā ithumna depict kasā. Ithumli pastors bingna, fathers bingna, or missionaries bingna ithumli tamchithei hiya. Mi khangateiwui eina ngakhai khangaina ithum hi mathāmei phalungi jida. Noiva kazingram vāra jida. Mi khangatei chi kazingram vāmara jida. Mathādo. Aish, answer chi ya va. Mathādo, iya thāda shankhui ko. Ai thākha yonkhai jan yu ji yang. Ha. Chieina ina hānghaiva na. Ithum hi Vareshi naowa kasāda, exemplary sāda okthuithei khamei hi darkar sāiwo. Kha hithāda okthui atam hili ithum mirinli detect kasā, mirinli zat mamanlaga ningsui katā hi kachungkha samphangpai jiwo. Chieina ara athang ina firstly kahāngpa chili unghang, chili hāngki jina athang ina first kahāngpa chili ya. Why our prayers are not answered? Ngayāmpi ranglaga seihā sālaga pihao. Chithā sāda leimarao ya. Aruihon kaikha kasam samne. Kha ithumna thuithei, ithumna thuithei, iva sāching sāpa ya. Kha ithum kathā, kha kaikhava makasā theilaga ina. Ngayāmpi ranglaga seihā sā. Ngathor mathui ranglaga seihā sā. Maphāzā ranglaga seihā sā. Lui ot masā ranglaga seihā sā. Ya, kaikhava unghaora jilala seihā sāda. Church lila, sa, khani kathum chi Sunday service kapamda lei, ayarli akha shimān sāna. Seihā kasāwui mina jilei ithum hi. Routine wui vang sāda khalei ka. Maningakha kachangkhat seihā sālaga ngachida leilei jilei. Hili, hipa hiva note down sāpai. Isaiah chapter 1, verse 15 li hithāda hāngngai leidei. Isaiah chapter 1, verse 15. When you lift your hands in prayer, I will not look at you. No matter how much you pray, I will not listen, for your hands are covered with blood. Da hāngngai leidei. Isaiah chapter 1, verse 15. Chili ngararik eina hithāda hāngngai leidei. Nana apāng hāngkālaga ili Vare, Vare da seihā sālei, nana nawui seihā chi makhuisangmida thāmara da hāngngai leidei. Nawui apāngva shina puitinghailaga, ya, khamakhaona puitinghailaga da hāngngai leidei. Thākha ara morei hi khikhala, kaji ungda luidei ya. Morei hi khikhala ungda luiwa. Chithākha, sin is running away from God. Morei hi Varewui eina yamthuikahai. Ha? Jim thādo. Mamayāngai mala iwui definition chi. Morei kaji hi Varewui eina yamthuikahai. Varewui eina zatthuikahai. Example, Adam eina Eve li Varivarana leishilāk eina awui zakyui jilāka ya, azakkhuilaga semkhui jilāka. Adam eina Eve li garden chili chipamhai. Thangkha makaphā phara china, chipi china rālaga rāsui. Ya? Rāsuihaodei. Hi shailu, na hi shai tharan amikla rakhaora, Vare thāhaora. Tarāi jila nathumwuili thang jida hi marāda leikhala i matheimana, thāda hili kapambingna ya. Hithākha ina thāda example, asi pa hi example kasā chakshina i majilu yo. Thāda ina, thāda hāngngaina. Hili shim khamathā thā leida khalei, gari khamathā thā thāhaolei. Kahao makavākhala, kahaoda leimarao wa. Ya, kahaoda leimarao wa. Ya, khangatei kachungkha thāda khi kasāna. Ara ina hānghai akhana va. Chithāda semkhuikahai atam laga Eden yāmguili ani ringphālāk eina kapam atam chitharan, na hi khuishailu, khuimanglu. Hi kashai eina na Vare thāda onhaora da khami, kahāng eina Eve na khuilaga Adam lila mihaodei ya. Shaihaodei. Kha aningli, Vare thāda mahondei. Realize kasā tharan, aningli khamahong eina pamsādei yo. Mirinwui kharing kharak, ringkashi ringkaphā theihao. Kala anili Eden yāmgui eina shiyamhao. Damla. Laga hi eina ithumna khi tamkhuipaikhala jiakha, Adam li Varena ngazin shong chi pheikar karlaga, us, akhon chi marthathai jidei. Kok, kok da rālāki jidei. Ya, nathum kharā sa, i sāda shākho. Garden yāmguili kharā chi awui pheichon chi kok, kok da rāya. Adam, Adam da kali leikhala da khangahān eina. Na rārāda lei kaji khon shālaga i ngacheehaida yāmkahaina. Da hāngda leidei. Ana ya Bible Genesis wui thāda first chapter ka second chapter kala chili pālu. Chieina Varena hāngi jila, ina mashailu kaji athei chi na shaihaola da ngahāndei. Majisādo. Chieina Adam na khi ngahānka. Akha ngahānkala, chiwui hiya ya. Pingai haila. Adam na ngahānkadei. Ma ina shaihaowa, majimdei a chi. Ya, ma ina shaihaoda mang, lamne a. Nana ili khami shanaopa china, ili shailu da i shaihaowa. Jidei, ya. Admit masālamne a. Ma Vare ina shaihaowa, ili hithāhaowa, hithāhaowa, mahāngthathamdei. Na iwui mirin hi chi mathāda leila. I lairik makatam. I arui arui shaida khalei example. I mangda khalei. I hithāda zatda khalei. Ishāvāna ili makanaorarjina. Ishāvāna ili makanaorarjina. Hili kalaga iwui ngasotnaopa china. Ya, a mangsāhaida i chili vātazanghaina. Chi maleila. Kalikida shanao sāsākha, ai, i maphaningsāmana kha, ana ili ngasolaga party party chi vāsālaga, chithālaga, chithāda, chithākahaina. Ha? Human tendency, ithum hi admit masāngarokngaina. Then i aja hi, hithā workshop sāda leilaga i machuksangngai wa. Nawui khongnaima, nashāvā, nashāvā, nashā J, nashā John, amei chili blame masālu wa. Sorry, iwui ya. Blame masālu wa. Kha ina Vareshinaowa kasāna kathāda okthuivārakhala, kathāda okthuivāsikhala kajipa chili i machuk kasāngaiwa. Adam eina nana khami shanaopa china kaji thāda, ngasotnaopa hina hithāhaida ili hithāhaina kaji blame masālu kaji chi iya thāda hāngngai yang. Thāda, morei hiya kahorwui eina tangkhamangli vākahai. Hili kachungkha thāda leida lei. Kha ashama nathum khikha sāhaipaishina chieina, naoda shongfali samphangla mangahānmara jihaipaishina yong. Chieina First Johnwui 3 epistle yang, First Johnwui 3:4 li da, thāda, "Whoever sins is guilty of breaking God's law, because sin is a breaking of the law," da hānghaida lei yang. Ina kahāng maningmana, Biblena kahāng ho yang. Chieina, First Johnwui 3:8 lila, "Whoever continues to sin belongs to devil," da hānghaida lei, chiwui chi pāpta, pātāhaiakha yang. Da. Chieina ara seihā kasāwui chili unghaosa yo. Ina khangatei hāngngai lei kha thālala seihā kasāwui chili. Isaiahwui chapter 59, verse 1 to 3 li hithāda hānghaida lei da. "Don't think that the Lord is too weak to save you, or too deaf to hear your call for help. It is because of your sins that he does not hear you. It is your sins that separate you from God. When you try to worship him, you are guilty of lying, violence, and murder," da hānghaida lei yang. Varivarana na iwui seihā manganākhami chi, ana thāda, kathāda Tangkhul chi kathāda khalatrakhala yang. "Don't think that the Lord is too weak to save you." Ngachānnahaida nali thāda save makasā maningmana chi maning, kahāngna wa. Kha na hiya kapik kakhayang, khali kasā mi sākathat, na chithāwui vang eina ina nali mangachonmi khararna chi chi thāda hānghaida leiwo chiwo yang. Chieina Matthew 7 wui 21 lila, ili kachikathā mina Vare, Vare, Vare da kaho china kazing wungram vāki kaji maningmana chi chi thāda hānghaida lei yang. Chieina hipa hiva nathumwui Bible li mazangsālapa yang. Sirachwui chapter 21 li hithāda hānghaida leiye. "My child, have you," da morei sāhaola yang, iwuili hanunglu da, thāda Sirachwui chili thāda hānghaida lei yang. Chieina ina kahāngpanava, na ina seihā kachungkha sālala makhuisangkhami chi, na iwuili problem lei. Ya? Hili iwui shimkhur or i khalatta problem maleilākmana kaji mi zangda leila. I arui rāshungda ringphālāk eina okthuida lei kaji chi. Ina kahāng, nathum zangkha mazang lamtheimana. Kha kahor ngam i hi, ina iwui wuklung chi nathumli chitheipailaga, iwui mirin chi chitheipailaga, hi khalak hailaga, hithāda yanglu video thāda yangkashi chiya. Hipa hiva ithumli lam mamatuirāmade. Ali kathāda khi kasang jikhala jira da, ila iwui kachot kachāng marang ji. Ya? Iwui kakhanang, iwui sikafu, iwui kachot. Thāda shimkhurwui problem, kachichāwui problem, kachungkha lei. Kha thāsālala, Varivarali ithum hamsanglaga, Varivarali shailaga, Varivarali polaga, okathuiya mi avāva ngasāsei kaji chi, iya thāda hāngngaiya, ya? Iya thāda hāngngaiya. Kala ara kupsanghaowa yo. Chieina, hina conclusion ko yu hi yang. Mirinli ithum rāokthuilaga, ringshira jilala nawui pāngli lei. Ringphāra jilala nawui pāngli lei. The choice is yours. Jina wa. Hi mamayāngai do. The choice is yours. Avāvana lan hiyākha leilala, ina aruihon experience hai. Avāvana officer sāsāda, tholop zāsāda, lan mathuisanghai kachungkha lei. Kaikhava nao masemla lan mathuisang jina. Naoda naongarā china kentalāk eina okthuihaida lan yorserhai leida lei, aruihon ya. Ina kahāngpanava, phathuikahaibing, alākhuikahaibing, iya shim kasā, ngalei loksang chi mamathāmana, thānai, kha naopali marmeida focus sālu kaji chi iya hāngngai. Kala ithum naongarābingla shikhei lanli makahaolāklu. Kha kachichā khalatta, kathāda okthuivālaga, kathāda pheizā pheimanglaga, kaphā eina okthuirakhala kaji chili iya machuk kasāngai. Ya, iya chi machuk kasāngai. Ara hili Christian nawa leikho. Ara Happyson ho thuisā ji. Ngathorla ringphā, awui mirin hi. Ngayāla ringphā. Tata! Whole day ringkaphāna hi. Awui ngasotnaona ali yuikashi hi pai maning ji. A ngasotnaona ya. Yui, tata manulu kathei shunao mo hi. Yana yuikashi pai maning. Tanaopa hi. Kachu thami li ya. Tata ringshi shon, ringshi shon ni. Da hāngda lei, tata hānghaida lei. Yana Mister Happyson, yana, ho, yana. Tanaopa kathāda ringphā shon ko thuila, da hāngi jiwa lei, ngasotpa jiniwa. Yana ana ngahānka jila. Thang kachida i kapi thuilaga, apilaga ngakarka thui tharan, ili choice khani lei jine thang kachida. Ya? Ali hi mi ji choice khani ji. Mister Happyson. Na aja hi ringkaphā khuira ka ringshi khuira khala, da ali ngahāni ji. I ringphā khuira da shokhao. Then thāda i ringphāi, da kahāngda lei. Kha awui ngasotpa hina ali mashitsangra jila. To thālala marakhali ana mili, mina nali kachipatla leira. Langmeida shimkhurli kathi kasār shoklo, kakazā shoklo, khi kasālo. Chilila kathāda na ringphā khalei jiniwa. Ringshida leiphalungra jiniwa. Yana ana khi ngahānka, ana kahāngpana ba. Ili shimkhurli kakazā, kakhanang, kathi kasār, or anything shimkhurwui kashok chitharan, ili choice khani lei ji. Na arui shokda khalei incident hi eina tamkhuira ka. Ya? Maningakha na shokda khalei incident hiwui eina saskam sālaga, ya, na khalatta frustrate sālaga pamkahai mi sāra khala jina. Chieina iva kapangkhui, iwui shokda khalei incident hiwui eina i tamkhuilaga mirin ringvāra da machukhaida, ili ringshi marāpaimana da hānga. Chieina aja Chandigarh li pamda khaleiya leikashiya Tangkhulnaobing, leikashiya Vareshibing. Ithum hi Vareshinao akha sāda kashap eina tangda thang kachida ithumwui mirinli incident hi shokda khaleiwui eina tamkhuilaga kaphā Vareshi akha ngasākhavai sāsa, kaphā mi akha ngasākhavai sāsa kaji chi hāngngai. Mister Happysonwui thāda ithum hi atam kachida ringphālāk eina okthuisa kaji chi iya thāda hāngngai. Ina kasāngkha matuikahai hili nathumna chingri eina thāda nganākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Naoda hakhameiya circumstance li, hakhameiya atamli, or chākhameiya atamli samphanga, ringphāmeida samphanglaga ringphāmeida Christian sāngaluiluisa kaji chi hāngngai. Nathumna chingri eina nganākhami vang ningshi ringphānai. TCFC wui workshop kala Sunday chida worship sāda khalei mapung phāmeiranu, malingmeiranu, nathumwui vang eina Tangkhulnaobing hi mai kakā ngasāranu, mai khayā ngasāranu, nathumwui example hi eina shimwui eina kadharkāda khalei khanuithotbing kachungkha tamkhuishi khuiranu, TCFC malingmeilu, yāmeilu kaji chi hānglaga hi eina katang sāhaowa, ningshi ringphānai.